ای محمد ابن سلمان کہ انو سعودیہ توکا بلائیں سینمائی پچ کتا۔ سعودیہ توکا انو پوری دنیا سنگر لوٹائینگ بوگاں کہ بیا ادا گانا بجنت۔ پاکستانی عاطف نامی نے گوشتا، من گانا بجانا والا سنگری ہوں، بلے من اللہ نجات بدن کہ من مکہ بیائی نو سنگری بکیں۔ من اودا بیائی گانا بجیں۔ من زانی گناہ انت۔ منی نو روزی و معیشت من کنگاں، بلے من زانی گناہ انت۔ ای گناہ من بیائی مکہ سرزمینا بکیں۔ ای گناہ من بیائی ہمودا بکیں کہ آ پاک سرزمینے، اودا کہ صحابانی خون رتکگت۔ ای گناہ من بیائی ہمودا بکیں۔ ای مردا بلائیں سینمائی بنائینتا مکہ توکا، یقین بکن۔ ای پیما پمیشا ما یک بزرگی جو وابی دیستگت، سمجھتے نا، کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چو وپتگ و یک ہمے ابن سلمان، دومی عمران خان، اللہ رسول آرا تکلیف دیگائیں۔ واللہ یہ واب آر باقاعدہ شنگ کتگت۔ تو انچو نیاں، تنچ پہ دیمیں گپ۔ تو نوں تو اندازہ بجاں، اودا غزہ مرگائیں، غزہ جنین آدم شہید بوگائیں، آئی گما چچو ظلم بوگائیں۔ تو اندازہ بجاں، اودا لوگ درو روچ پہ روچ ای بلائیں بمبانا لگگائیں، چچو تکلیف بوگائیں۔ اور اشانی کار چی انت؟ سنگر لوٹائیں، شاہ رخ و ماہ رخ لوٹائیں، سلمان و پلمان و عامر و پامر لوٹائیں۔ ایشانی حالت اتکے دا ساری۔ یعنی کہ اللہ جو ہما عزت شمارا ملتا ہمیں بیت اللہ وجہ چی، ہمیں سرزمین وجہ چی، ہمیں یعنی کہ حرمین شریفین وجہ چی شمارا جو عزت ملتا، آئے بس دنیا رنگانی توکا رنگ اشگت، غفلت توکا۔ يا من بدنيا اشتغل، قد غره طول الأمل، أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. اصبر على أحوالها لا موت إلا بالأجل۔ تو چی اشتا؟ ترا چی بات، ترا اللہ ہما وڑا جستم بکنتی چیزانی تو گڑا اندازہ جنے۔ اللہ پاک فرمانی، منی راہ جہاد کنگ اور یہ مسجد حرام مطلب صفائی ستھرائی و زمزم آپانی پیک کنگ و مردمان وارینگ، یہ آ چیزیں برابر نبی۔ ترا چی کمی انت؟ مرچی امت مسلمہ را چی کمی انت؟ 58 ملک غالباً یا 60 ملک، اشانا چی کمی انت؟ سمجھتے نا؟ دورسانی ٹیلگانی کلا چمانی دیما، سمجھتے نا؟ اودا غزہ بیچارہ، فلسطین چی وڑ بوگائیں، مسجد اقصی چی حال بوگائیں۔ اے مطلب اشیں کہ نیتن یاہو گشتا کہ من مطلب اشیں کہ چشیں ازان آرا شر معلوم انت۔ سمجھتے نا کہ ما یکے را وامدار کتگو، یکے را زامات کتگو، یکے را ناکو کتگو، یکے را چی کتگو، یکے را بلیک میل کتگو، یکے را کجام وڑا، کجام طریقہ، ما چے وڑ چی پیم اشانا پسارتا، شر زان کہ ما چی پیم آئی ایم ایف وام داتگا، شر زان، آ شر زان کہ ما اشانا چی پیم سیر و آباد کتا، شر زان، آ زان کہ میں دست اودا کہ رسی، آنا ما چی پیم وتی غلام بنائینتا۔ سمجھتے نا؟ آنا ما چی پیم وتی غلام انچی غلام تر کتا۔ آ زان کہ دا کس نسوریت، آرا شر معلوم ہے۔ سمجھتے نا؟